समदीरकुन सोबत सक्रे, साड़त प्रार्थनत साटी, नेट समाचार वाची कीसेर मी एआई यांकर सुंगाल तुर्पो। तारीख, मार्च 10, 2025। जग दुनियात कैपत। अमेरिकाते मत्त उत्तर करोलिना, दक्षिण करोलिना राष्ट्राल्कने 4000 एक्कर्कन केड़ वेसी दुंत तड्मीतून कारणमात उंदी वेइलोन अमेरिकातूर पोलीस अधिकारीर अरेस्ट कीतेर। दक्षिण करोलिनाते मत्त मिर्टिल बीचने मन्वल अलेक्जेंड्रा बियलोसौ इन्वल उंदी वेइलो, इद तड्मीतून कारण इंजेर करी कीतेर। कोविंगटन लेक्स सब डिवीजनते मत्त तन्व रोत पज्ज मत्त मर्रतून अलेक्जेंड्रा आइतवार्त नेटी तड्मी लाविकीतते, केड़तून तड्मी लागता इंजेर अधिकारीर वेहतेर। नम्मोक गाजातून सीवल करंटून इंगेडाल सीयोम इंजेर इजरायल आइतवार्त नेटी ऐलान कीता। ईपे गाजाते बत्तल आयार इन्वड इंदकेड इंदकेन करेमायमकी। गाजाते सोवोर येतून उन्वल येतून मोड़ी कीवल, येतग्गटाल सोवोडून अलाग कीवल निर्लवणीकरण प्लांटून करंट इजरायलतल वांदू। गाजातून समदोई तीर्कन मद्दत निप्पुसीसेर मंतोम इंजेर उंदी हप्तक मोदोले इजरायल ऐलान कीता। देशन कैपत। देशमने उंदी हप्ततुन 70 तल ते 90 गंटंग काम तुंगन इन्वड बारीते, दुसरो दुसरो रंगाल्कनूर प्रमुखुल्क ओर्रोर उंदी तीर तम्व राय वेहचेर मन्नेके, तेन पोर्रो इंदके प्रपंच आरोग्य संस्था, डब्ल्यूएचओ, माजी प्रधान शास्त्रवेत्तल, केंद्र आरोग्य मंत्रित्व शाख सलहादारु सौम्य स्वामीनाथन स्पंदिस्तोर। मरट बच्चोंग गंटंग काम तुंगताट इन्वल आयवाकने, बच्चोर चोकोट काम तुंगताट इन्वलता असलता। वेल्ले जेल काम तुंगवडे, हट्टे मासी, माइनल डीला आसी दांतोर इंजेर वेहतोर। माइनन जोक पाहजे, हट्टे मातस्के मेंदोल वेहतप केंजन इंजेर सौम्य स्वामीनाथन सलहा सीतोर। राष्ट्रमन कैपत। तेलंगाणाते 563 ग्रूप 1 सर्वीस पोस्टन भर्तीत लासी दोस्त प्रधान परीक्षते, परीक्ष लिहिकीतूरंग मार्कूलकुन सोमवार्त नेटी टीजीपीएससी ऐलान कियार। ग्रूप 1 प्रधान परीक्षतुन 21,093 जंकन मांदी हाजीर आतेर। उस्मानिया विश्वविद्यालयम इंजीनियरिंग कॉलेज तैयार कीवाल स्वदेशी माइक्रोचिप वायवल सारोंग माहनेने केदे वायार। फ्रीक्वेंसी सिंथेसाइजर पोरोलदे इद चिप्पून एलेक्ट्रॉनिक्स विभागम अधिपति प्रोफेसर चंद्रशेखर, अनि परिशोधक साड कांडीर इद चिप्पून तैयार कीतेर। चिप्स टु स्टार्टअप पथकमने केंद्र सरकार मंजूर कीत 5 कोटने इद प्रोजेक्ट कीतेर। जिल्लात कैपत। आदिलाबाद जिल्लाते खाली 14 माहनेंगे जिल्लाते काम तुंगतोन बत्ती, नन्न पिस्सी मन्नाल वेरी जिल्लात हेतु मंजी दांता इंजेर एसपी गौस आलम इत्तोर। करीमनगर सीपीगा तबदली आतोर गौस आलामून आइतवार्त नेटी जिल्लातूर पोलीस स्थानिक परेड ग्राउंडने सत्कार कीसी सारी कीतेर। एसपी वटसेर, इग्गे नन्न काम तुंगवडगा पोलीस अधिकारिर मद्दत वेल्ले मंत इंजेर इत्तोर। गिरिजन आश्रम साडने 100 शातम उत्तीर्णत साधिकीयन इन्वल आसते आईटीडीए पीओ खुशबू गुप्ता, मिशन लक्ष्यम पोरोलदे पून प्रणालिकतुन अमल कीसेर मंता। खेलद कैपत। टीम इंडिया 12 साल कातु पज्जा, मल्ला इंदके चैंपियंस ट्रॉफी मेता। आइतवार्त नेटी वेल्ले जोरदार आत फाइनलदे 4 विकेटन पराकने टीम इंडिया न्यूजीलैंडुन हरिकीता। भारत स्पिनर कुलदीप यादव, वरुण चक्रवर्ती, जडेजा, अक्षर पटेल चोकोट बौलिंग कीय पेसी न्यूजीलैंड 251 रन पाता। 252 रन्कन लक्ष्यते बैटिंग कीलेन रेत भारत 49 ओवर्कने 6 विकेट कवूट आसी जीत साधिकीता। आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी 2025 जीत साधिकीत टीम इंडियातुन प्रधानी नरेंद्र मोदी अभिनंदन वेहतोर। टीम इंडियातुन सूटसी वेल्ले खुशी आसेर मंतोन इंजेर टीम इंडियातुन तारीफ कीतोर। जोरदार आत चैंपियन ट्रॉफी फाइनल मैचने न्यूजीलैंडुन पोर्रो टीम इंडिया जीत साधिकीतते सीएम रेवंत रेड्डी अभिनंदन वेहतोर। टीम इंडियातुन मंत्रीर दामोदर राजनरसिंह, कोमटिरेड्डी वेंकटरेड्डी शुभाकांक्षल्क वेहतेर। किशन रेड्डी, बंडी संजय टीम इंडियातुन अभिनंदन वेहतेर। नेट इतिहास। 1876 नेट दिवोसने अलेक्जेंडर ग्राहम बेल मोदोल जोक टेलीफोन कॉल कीसी वटतोर। 1922 నేట దివోస్నే స్వాతంత్ర్య ఉద్యమన్నే మహాత్మా గాంధీ రాజద్రోహం కేస్ వాట్సి మహాత్మా గాంధీన్ అరెస్ట్ కీతేర్. 1977 నేట దివోస్నే యురేనస్ గ్రహమున్ సిర్మూట్ గారేన్ మొడితంగ్, వలయాల్క్, మంతంగ్ ఇంజేర్ ఖగోళ శాస్త్రవేత్తలీర్ కరీకీతల్ దివోస్. నేండ్ కేంద్ర పారిశ్రామిక భద్రతా దివోస్. నేట చొకోట్న గొష్టి. కడ్డ కాడేర్ తెన్సి ఆయవాక్నే, మెహ్నత్ కీసి చెమ్ట రాల్సీసి ఇత్తల్ అద్ సాధికియన. నేట ఆరోగ్య సూత్రం. మేందోల్ చొహ్మూల్ కమ్మి ఆయన ఇత్తేకే లిమ్ పాల ఉస్సి సోక్తేకే చొహ్మూల్ కమ్మి ఆంత. నేట జీకే ప్రశ్న. వడిదున్ కహ్వాల్ మిషిన్తున్ బత్తల్ ఇంతేర్? నావ జవాబ్. ఎనిమోమీటర్. నావ సమాచార్ ఇగ్గేట్ మహ్చి వాటంతో, సమ్దీర్క్ సోబత సక్రే, మీ తొడసం సుంగాల్ తుర్పో.